Menemprot kalak bayo. Kau sudah misen jolo. Punya kesombongan orang gegah, berbangga dengan sombong dengan spiritual. Idi ngo sidemonstrasiken Tuhan Jesus untuk kita i pengajaranna. Iuduti ola mo ia pembagian, oda lot bergahan sisin asa guru, tapi sisin si roh kul merguru dos mo i bage guru. Ateku bahasa normatif mo i, bahwa seorang guru dengan muridnya, oda dua ndorok sipedos, oda ndorok dua bergahan ndorok sisin asa guru. Itu jelas. Oda mungkin jadi betul sisin asa guru.